سارے بندے آہدن پیسے تے اساں کماندے گئے نے، سکل سکھݨ دا فائدہ؟ ݙیکھو، میݙا کم ہے تہاکوں اچھے رستے تے لاوݨ، محنت کرݨ، اپݨے آپ کوں قابل بݨاوݨ تہاݙا کم ہے۔ ہیں واسطے بہاول پور دے وچ میں اپݨے انسٹیٹیوٹ دا افتتاح کیتا ہے۔ کیا مقصد ہے کہ بہاول پور دے جیڑھے لوگ ہن، او اتھاں ونڄن، سکل سکھن، اپݨے آپ کوں سٹرونگ کرن، قابل بݨن، ولا محنت کرن۔ محنت ساریں دے اتے فرض ہے، جتی ہن ساریں دے اتے محنت فرض ہے۔ میں کیا کرݨا ہے؟ تہاݙی جاہ تے محنت نہیں کرݨی، تہاکوں رستہ لاوݨا ہے۔ ایویں ڈیرہ غازی خان دے وچ میں سیٹ اپ بݨایا، اتھاں ماشاءاللہ ٹیم ٻیٹھی ہے کہ تساں ونڄو، اتھاں سکھو، قابل بݨو، سارا کجھ۔ اڄ کل میں ہک نواں پروجیکٹ سٹارٹ کیتے میں، جیندا ناں ہے AI سکول۔ اوندے اچ اکثر بندے پچھی پئین سئیں پیسے کیویں کماؤں، اور میں حیران تھینداں۔ AI سکول ہے جیندے وچ چھوٹے ٻال جیڑھے چوتھی پڑھدے ہن یا جنہیں دی عمر 6، 7، 8 سال ہے، انہیں کوں AI سکھیندے پئے ہیں۔ سٹارٹنگ دے وچ تھوڑے جیہے کریٹو ڈیزائن سکھیسوں، ولا AI ٹول دا استعمال سکھیسوں، ولا انہاں کوں پروگرامنگ سکھیسوں، تاکہ آہستہ آہستہ او ٻال سمارٹ بݨن، قابل بݨن۔ اپݨی تعلیم دے نال نال تھوڑا جیہا ایکٹیو جو تھیسن، اڳوں ہک سٹیج تے ونڄ کے او بڑے قابل ہوسن اور اپݨی مرضی نال او فیلڈ سلیکٹ کریسن، سافٹ ویئر انجینئر بݨسن، ڈیولپر بݨسن، جو وی کریسن۔ انہیں کوں حالی کیا ہے کہ موبائل کنے چھڑوا کے کمپیوٹر دے اتے لاوݨ ہے، اچھے رستے تے لاوݨ ہے، تے جیڑھا فضول اپلیکیشن انہیں کنے بچاوݨ ہے، گیمنگ کنے بچاوݨ ہے۔ ہݨ ایندے جی مارک آہدن سئیں، ساݙے ٻال پیسے کماوݨ دے قابل تھی ویسی، اوندا میں کیا جواب ݙیواں؟ خیر، کوشش کیتی پئے ہیں۔ ڈیرہ غازی خان دے وچ ہݨ نواں سیٹ اپ کیتا اسے، اتھوں دے ہیڈ ہن رب نواز چانڈیا صاحب، قاضی عمر صاحب، او اتھاں ٻیٹھے ہن اور 24 گھنٹے سروس ݙیندے پئے ہن۔ میں آہداں یار آفرین ہے انہیں لوگیں دی، اتنا محنت کریندن، اتنا محنت کریندن۔ جنوبی پنجاب وچ یا ڈیرہ غازی خان وچ میں آہداں پہلا ایسا ادارہ ہے جیندے اتنا قابل ٹیم تے اتنا ذمہ دار عہدیدار ہن، جیڑھے ٻیٹھے لیڈ کریندے ٻیٹھے ہن کہ تساں ونڄو سہی، ہک ہک شے تہاکوں چیر پھاڑ کے کھول کے رکھ ݙیندن۔ ہݨ جیڑھے ہوندن قابل یا دور دی سوچ رکھݨ والے، انہیں کوں پتہ لڳدے کہ اے جاہ ساݙے ٻالیں واسطے نا باغ ہے، نعمت ہے، کامیابی دا باغ ہے۔ تے جیڑھے ہوندن چھٹکارے والے یا شرلی والے، او آہدن بڑا مشکل ہے، اتھاں 2-3 مہینے لا کے کیا کر گھنسوں؟ بہتر ہے اساں کوئی ٻیا آپشن ݙیکھوں، کوئی ایسی اپلیکیشن ݙیکھوں جیندے اتے ٹیپ ٹیپ کروں تے پیسے کماؤں۔ کشا کائنی۔ اے سارے ݙو نمبر چیزاں ہن، ETC۔ جیڑھی تساں سکھسو، اوہا تہاکوں کامیاب کریسی۔ او ساݙی سرائیکی اچ آہدن کہ تہاݙے کنے کوئی بندہ ہر شے لٹ پٹ ونڄ سڳدے، ہر شے تہاݙی کھا سڳدے، تہاݙا ہنر نہیں کھا سڳدا، تہاݙی تعلیم نہیں کھا سڳدا۔ اور اڄ کل دے جیڑھا ہنر ہے، مستری ہووے، لوہار ہووے، درکھاݨ ہووے، اے برائے نام رہ ڳئے۔ جیڑھا انٹرنیشنل ہنر ہے، او ہنر ہے جیڑھا کمپیوٹر دے اتے تھیوے۔ جیڑھا ہنر کمپیوٹر دے اتے تھیندے، ایں ٹائم اوندی ویلیو ہے۔ جیڑھا ہنر ہتھ نال تے کمپیوٹر دے اتے نہیں تھیندا، او برائے نام ہے یا اوندے تھوڑے ݙینہہ رہ ڳئے۔ مشیناں آندیاں ویندین، بندے ریپلیس تھیندے ویندن۔ لہٰذا وݙے، چھوٹے، نکے، درمیانے، جیڑھے سارے، تساں کوئی ہک ہنر سکھو، جیڑھا لیپ ٹاپ دے اتے تھیوے۔ او کیا ہنر ہے؟ او تساں AI ٹول دا استعمال ہووے، تہاݙا ورڈ ایکسل ہووے، ویب ڈیزائننگ کرو، ای کامرس کرو، ڈیولپر بݨو، گرافک ڈیزائننگ سکھو، ویڈیو ایڈیٹنگ سکھو، کشا کرو۔ کشا وی کرو، لیکن کوئی ایسا کم کرو جیڑھا کمپیوٹر دے اتے تھیندا ہووے اور اوندا انٹرنیٹ دے اتے استعمال ہووے، ولا اوندا تہاکوں فائدہ تھیسی۔ جی ہاں، خیر، ڈیرہ غازی خان اچ جیڑھے ہن، او ISA ڈیرہ غازی خان وزٹ کر سڳدن۔ جیڑھے بہاول پور پہنچ سڳدن، او ISA بہاول پور پہنچ سڳدن۔ جیڑھے بھرا دو آوݨا چاہن، او ISA اسلام آباد آ سڳدن۔ اساں حاضر ہیں۔ کتھ واسطے حاضر ہیں؟ یا میݙے تریئے ادارے کتھ واسطے حاضر ہن؟ مشورہ ݙیوݨ واسطے، سدھے رستے تے لاوݨ واسطے، کم سکھاوݨ واسطے۔ نہ اساں پیسے کما کے ݙیندے ہیں، نہ تہاکوں پیسے والے رستے تے لیندے ہیں۔ تہاکوں طریقہ ݙسیندے ہیں کہ اتھاں آؤ، محنت کرو، پیسے کماؤ، یا چھوڑ ݙیسو تے فیل، ناکام۔ اے ڳالھ ذہن وچ لازمی رکھݨی کہ ایندے علاوہ تہاݙے کنے کوئی سولوشن کائنی۔ خیر، اے چیز ہے، میݙے جو فون وڄدا پئے، ہک منٹ میں ݙیکھ گھناں کیندا ہے، کیا حال ہے۔ اچھا، ایکوں بعد سݨدے ہیں، حالی فون آندا پئے۔ تے انہیں چوں کوئی ݙیکھ گھنو کہ اگر تساں اسلام آباد آوݨے، ایں نیت نال آؤ کہ میں ویندا پیاں، میں قابل بݨ کے آساں۔ اگر تساں ڈیرہ غازی خان ویندے وے، ایں نیت نال ونڄو کہ میں ویندا پیاں، قابل بݨ کے آساں۔ اگر تساں بہاول پور ویندے وے، ایں نیت نال ونڄو کہ میں ویندا پیاں، قابل بݨ کے آساں۔ اگر تساں ایں نیت نال ویندے پئے ہو کہ میں ویندا پیاں، پیسے دا بیگ بھری آساں، پچھے غلط جگہ تے رابطہ کیتی ٻیٹھے وے۔ پچھے کوئی ٻیا کاکا ڳولو، جیڑھا تہاکوں راتی رات امیر کر ݙیوے تے پیسے نال بیگ بھر ݙیوے۔ میں تے تہاݙا بھرا سدھا سادہ غریب بندہ، میں صرف تہاکوں مشورہ ہی ݙے سڳداں، تہاکوں کم ہی سکھا سڳداں۔ تہاݙی جاہ تے کم کر کے تہاکوں پیسے کما کے نمھی ݙے سڳدا۔ خیر، میں اتھوں لاہنداں تے وینداں ڈیرہ غازی خان، اتھاں پتہ کرینداں، بہاول پور وینداں، اتھاں پتہ کرینداں۔ تے تساں ہی کشا سوچو، اپݨی اولاد دے بارے کشا کرو۔ بائے بائے، ٹاٹا۔